Ma crèyo que l'idó de créé eun tsemeun francoprovansal sièye an idó bien valida, deun lo sanse que reprézente an magnie pe beutté eun contatte tcheu le patouézàn que éziston euncó é que l'an voya de se retrouvé a l'entor di patoué, a l'entor de seutta lenva, mi l'et surtoù fizicamàn eun momàn pe s'euncontré. Oueu avouì le noue tecnolojì n'en soèn la possibilitó de se beutté eun contatte, de se beutté eun contatte atraver seutte moyèn moderne, mi lo fé di contatte umèn l'et eun caquetsouza de bien bien eumportàn, surtoù pe continué a predjì euntre no. Perqué seutte dzornó pe recordé é surtoù pe sélébré lo patoué, pe no son eun momàn de grou orgueuill, que vèyon réunì tcheu le patouézàn di-z-Alpe, deun lo sanse que l'an euncó voya de continué a predjì patoué. No souètèn que nèisse caquetsouza pi de nouvo. Malerezamàn no vèyèn que s'eun Val d'Outa n'en bien de dzoueun-o que prèdzon patoué, foua de la Val d'Outa malerezamàn no vèyèn que qui prèdze patoué son soèn de-z-ansièn. No voulèn que lo mésadzo que demàn voulèn porté eun devàn l'et que surtoù le dzoueun-o dèyon continué a predjì patoué, perqué an lenva pou pa se défendre é continué a vivre su la jénérachón. Donque l'et su le dzoueun-o que no fa eunvestì, l'et su l'écoula, l'et su la fameuille, l'et su la sosiétó eun jénéral, mi son le dzoueun-o que reprézenton l'avenir é no si. Merci pour.